Ko ha'amata 'ā te CONAF te 'oka i te tumu mo haka rahi 'i Rapa Nui. Te mana'u o te CONAF mo ha'amata o rāua mo 'oka i te tumu mo haka rahi 'i Rapa Nui, ko aŋa 'ā mo hāpa'o i te henua nei pe mu'a ka oho ena, ka ha'amata ena te natura, ka huri ena i tō'ona huru, ko te me'e era e kī ena he cambio climático. Ko 'ite tahi 'ā tātou, nā ko ha'amata ko 'ata ve'a-ve'a ko oho 'ā te ao, ko 'ata rahi 'ā te henua ko paka-paka 'ā te 'ō'one, 'e e ai tako'a rō 'ā te henua ko a'a 'ā e te 'ua. 'E mo noho o tātou mo u'i i te ŋā me'e ta'ato'a nei mo hetu ki Rapa Nui, he tapa rahi-ta'ata nui-nui e tahi ka hope'a era mo te tātou kāiŋa 'iti-'iti nei. 'O ira te CONAF i u'i era e ko roa mo tu'u mai rā 'ati ki Rapa Nui, ko ha'amata 'ā, ko kimi 'ā i te rāve'a mo hāpa'o te tātou kāiŋa nei. 'E ko Puna Pau te kona i 'oka ra'e ai i te tumu. 'I te me'e era, 'i te kona nei, te 'ō'one ko ha'amata 'ā ko rake-rake ko oho 'ā. 'E ko 'oka 'ā 650 tumu. O te CONAF te haka tere i te aŋa nui-nui nei. 'E o te pū'oko haka tere o Valparaíso i hā'ū'ū hai moni, 776 millones de pesos i va'ai ai mo aŋa i te aŋa nei. Te me'e e tute ena mo aŋa e te CONAF, he haka rahi 'e he 'oka 105.000 tumu 'āpī 'i roto i te matahiti e rua 'i Rapa Nui. Te nu'u i hā'ū'ū i te aŋa ra'e nei, he 'oka i te tumu 'i Puna Pau, he CODEIPA, Bienes Nacionales, he Municipalidad o Rapa Nui, he Consejo del Mar 'e he Mesa rā. Te tumu i 'oka ai he 'aito 'e he albizia, 'o te ai i te rāua huru he 'ata riva-riva mo hāpa'o i te henua, 'o 'ata rake-rake 'o oho rō. Te ŋā tumu nei, pa'i, e riva nō mo 'oka 'i te ŋā kona era pa he 'ōpata, 'i te kona mā'ea, 'e 'i te ŋā kona e hetu rahi era e te tokerau. Te ŋā kona tu'u pē nei, aŋa ri'a-ri'a mo nui-nui te tētahi atu tumu. 'I te me'e era a Rapa Nui he henua 'iti-'iti 'i vāeŋa o te moana nui, ko 'ī 'ā e te puku mā'ea 'e tako'a ma'uŋa ta'e rahi. E ko roa mo hetu te me'e rake-rake ena he cambio climático. 'O ira te CONAF i haŋa ai mo kimi i te rāve'a mo hāpa'o i a Rapa Nui. Pē ira tako'a 'ā, rahi nō te kāiŋa o te ao i u'i era he me'e ta'e au mau 'ā te me'e nei he cambio climático, nā e 'oka e oho mai ena i te tumu mo haka rehe te me'e rake-rake ta'ato'a o te 'ati nui-nui nei. Te tumu ta'ato'a ka 'oka ena 'i Rapa Nui, he hauha'a nui-nui ka topa ena mo te kāiŋa nei. 'I te me'e era, he hāpa'o i te 'ō'one mo ta'e rake-rake, mo ta'e kore tako'a o te vai, 'e pē ira 'ā, mo haka rehe te pūai o te tokerau e rava hetu ena ki te tātou motu nei. Te me'e riva-riva tako'a ka rava'a nei tātou o te aŋa i te aŋa nei, he hāpī ki te tātou ŋā poki, 'e ki a tātou mau 'ā, pē hē ana hāpa'o te tātou kāiŋa nehe-nehe nei. Ana hō ki te papa.